Kitabu cha Hosea, muryango ni wa 10. Bwana andizhoahukumu Aiziraeli. Aiziraeli were ni here muzabibu udziwotunda, uzhalao zabibu kwa unji. Here zabibu zirizhongezeka, ndo marizhokaza kungeza vijaja zha kwambozera sadaka. Here ntsi yao irizhokaza kukala tajiri, ndo marizhokaza kupamba zo nguzo za kuabudiwa. Mioyo yao ithele ulongo, na vivi namavumirire kwangizwa akili. Bwana andabanda-banda vijaja zhao zha kwambozera sadaka, na kwanonga-nonga zo nguzo zao za kuabudiwa. Gonya mundamba, "K'afuna muthawali sino, kwa kukala k'afumwagohere Bwana. Hatha ye muthawali hukakala naye, be andafutengezerani sino?" Manadzinenera maneno mahuhu thu, manaapa ulongo na kuika vilagane na k'amavithimiza. Ndosa kesi nyinji zinatsumbuka, here kwekwe ya shumu kahi za matuta. At'u a Samaria mandathethema kwa kizuka cha ndzao cha Beth-aveni. At'ue mandakiririra, hatha alombi mariokivoya nao dza vizho. Ao mariokivoya kwa yo ngumaye mandakiririra, mana ngumaye k'aiho kaheri. Kizuka kicho kindatsanywa chende Ashuru, kikale kodi kwa muthawali mubomu. At'u a Efuraimu mandaaibishwa, na Aiziraeli mandagwirwa ni haya kwa cho kizuka chao cha muhi. At'u a Samaria na muthawali wao mandahalwa dzulu-dzulu here katai kendazho na madzi. Kut'u kwa kuvoya vizuka kuko Aveni, kundanongwa-nongwa. Kuko ndo mahendako dhambi Aiziraeli. Kirerengwa na mihega kululu indamera, ifinikire vijaja zha kwambozera sadaka. At'u mandayambira mirima, "Ufinikireni," na virima mandazhambira, "Ugwerereni." Hangu wakathi wa Gibea hatha vivi, Aiziraeli madzaenderera kuhenda dhambi. Madzaenderera vizho bila kugaluka, na viha vindamugwerera ninwi at'u athiriri ko Gibea. Ho nikikala nidzafisha ndangi za lau, mataifa gandagwirana maapige, na mandafungwa kwa dhambi zao nyinji. Efuraimu ni ndama iriyofundishwa ihendzayo kusola mutsere, nami nindamuvika gogo kahi za singoye mbidzo. Ela Efuraimu nindamufunga nende naye, suthi Juda arime. Jakobu ni lazima atsumbule. Dzilaireni hachi, muvune mahendzo gasogoma. Tsumbulani mavue ga mioyo yenu, mana uu ni wakathi wa kumumala Bwana, hatha adze ahurehere mvula ya hachi. Ela ninwi mwalaya uthiriri mukivuna ui. Mwarya matunda ga ulongo, kwa kukuluhira nguvu zenu enye, na ashikari enu anji. Kwa vizho, k'ondo indaruruma kahikahi za at'uo, ngome zenu zosi zindabandwa-bandwa dza viryahu muthawali Shalimani arizhononga-nonga mudzi wa Beth-arebeli wakathi wa viha, ambaho ano mama mateng'wa-teng'wa na ana ao. H'enwi at'u a Betheli, ninwi nanwi mundahendwa dza vizho, kwa ut'u wa uthiriri wenu usiwodimikika. Siku iyo ikifika, muthawali wa Iziraeli andanongwa-nongwa kamare.